जीतेगी, पतरकी भौजी जीतेगी। खटिया को जिताना है, भौजी के लेके भागना है। भौजी के लेके भागना है? ई का बोलत हउ बिट्टी, तनी ढंग से प्रचार करा, जनतइ हउ। काकी, बहिनी, दीदी, चाचा, नानी, काका, जितना जने होए। हाँ, कहो, हमार नानियो नाना ये वोट पता नहीं, दीदी, बहिनी, चाची, दादा, दादी जो हैं, और तोरे जो पड़ोसी हैं, कहीं वोट भाग रहे थे ना। और तू अरे भइया, हम पड़ोसी वड़ोसी के भरोसा थोड़ी लेब, पड़ोसी हमरे मत में ना बाटे। जउन तोहार पाटीदार हैं दादी मोरी। जीतेगी भाई, जीतेगी, पतरकी भौजी। देखा, का चाप के चढ़ी चली आवत हो, लौकत ना का अँखिया से? तोहरा ना देखात बा का? चली आई प्रधानी लड़े। अरे, बदतमीजी ना। जीतेगी भाई, जीतेगी। जीतेगी भाई, जीतेगी। हमार मेहरुआ जीतेगी। जीतेगी भाई, जीतेगी। देखा हो? हाँ। तो ऐसे ना काफी राजू हाँ, हाँ करके है। हाँ, हाँ, बोला। बात सुनो। हाँ, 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 बोला। सबू ने जितना लड़िका बच्चा, छोट बच्चा मिले ना, सबकर बूढ़ पुरनिया गोड़ तुरंते धइ लू। अरे, एकदम। कहा ही क्या ना, धक से गोड़ो गिर जा। तू का अगवा चढ़ा जात हा, चाहते हैं ना, तो पिछवा राजू। अब देखा, अब एकरे चक्कर मत रखी ना, ऐसे तो दूसरा का बात मत करना। अच्छा, अच्छा, चला। चला, ठीक। हाँ, बा। जिंदाबाद, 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 जिंदाबाद। चलो। जीतेगी, पतरकी भौजी जीतेगी। खटिया को जिताना है, भौजी के लेके भागना है। भौजी के लेके भागना है? ई का बोलत हउ बिट्टी, तनी ढंग से प्रचार करा, जनतइ हउ ना, गाँव के लोग तनी तनी बाती में एकदम आग लगाइ देत हैं। भुलाए गए। जहाँ सुई नहीं, वहाँ फारन मार देंगे। ए दउकी, टेंशन मत ला, प्रधानी जीत गए ना तो तोहरो सलखन बइठवाइ देब ससुरे में। हाँ भौजी, हमरे ससुराल में सुधार दे। चलो। का बताई, लकड़ियो इन्हन ना सुखान बाटइ। एक ठे जेठान हनि, खाली बनाइ बनाइ खटिए पे द, बस खाली खइहें। अउ उनके चार पाँच ठे लड़िका हनि, उन्नो के चली हमहीं देखी। ई ना कहिहें कि लावा का बोल जात ह, तनकी गैस वैस भराइ देई। बतावा ला, गैस वैस भराइ देतिन तो ये जाड़ा ठंडी में कम से कम मनई झट से तो खाना बनावत। अउ दुनिया भर के कहिहें तीन चार प्रकार के सब्जी बनवा, तीन चार प्रकार के सब्जी बनाई चली, सब जनी चापा खाली बैठ के घरे में बस। और कुछ नहीं। का बताई, हमार बुढ़िया बा, बुढ़िये क लकड़ी लगावत ही, आ निपुर जातिन तबो, तबो हमरे जिंदगी में कास उजियार होइ जात। इहे मन कहत, अदकी अइहे ना, सीधा मैं कहि देब, हम अलगे रहब। अगर ओ दहिजरू के नाती अलगे न रहिहे ना, हम अलगे होइ जाब अपन लइका बच्चा लइके। का बताई, लइ जात हई हाली हाली तोड़ के, आज रोटी सब्जी बनाइब, और सबके इहे देबे बनाइ, सब अपन उहे बुझिहें। जीतेगी भाई, जीतेगी। हमार मेहरुआ जीतेगी। जीतेगी भाई, जीतेगी। देना है तो अरे दे। भाभी, पा लागी। खुश रहा, खुश रहा। कोई पा लागी। खुश रहा, खुश रहा। तनी ध्यान दू। मतलब खड़ी हऊ का? हाँ, उहे तो हम कहा ही जात देखा रहे। बहिनी, हम तो एकदम खुल्ला बात करब। हाँ, बोला बोला दीदी, एकदम दिल से बोलू। खोल दे। का हो? अँखिया खोल के देख ले कि निशान जौन हो। अरे मतलब ओटवा खोल के दू। अच्छा, सुना पहिले। हाँ। देखा, अदकी हमरे मालिक अइहे ने, हम अलगे होबइ। हम्मे कॉलोनी देवाइ दीहु, लैट्रिन देवाइ दीहु। अरे बहिन, तू एकदम बिंदास रहा, तोहे कुल चीज मिले, कुल चीज, बस खाली हमें अइसे कइ जितावा। देखा, तोरे जो हो, जो ना रहा, शौचालय ना रहा, उहो देब, खेते में न जाए पड़ी, हाँ, भट्ठा ओरी। हाँ, अब तू रुका, चुप रहा। देखा, काकी, बहिनी, दीदी, चाचा, नानी, काका, जितना जने होए, हाँ, कहो, हमार नानियो नाना ये वोट पता नहीं, दीदी, बहिनी, चाची, दादा, दादी जो हैं, और तोरे जो पड़ोसी हैं, कहीं वोट भाग रहे थे ना। और तू अरे भइया, हम पड़ोसी वड़ोसी के भरोसा थोड़ी लेब, पड़ोसी हमरे मत में ना बाटे। जउन तोहार पाटीदार हैं दादी मोरी। हाँ, पाटीदार के भरोसा ले ले। हाँ। और एकदम देखा ना, वोट कहीं गवा नहीं चाहिए, समझी ना? चला, ए बहिनी सुना, हाँ, हाँ, बोला। हम तो देबो करब, लेकिन हम अपने मालिको से देवाइब। अगर न देइहें ना, तो अंगूठवा काट देबे। अरे, तू टेंशन जिन लो, एकदम टेंशन फ्री रहा। एक विनती और बा हमसे, हमार तो तोसे। जैसे कपार एकदम। ओहो, ई नेट वाला पहने हो का? अरे, तो हमें दिखाई भी दे हम पहने। हाँ, अच्छा, हाँ, ए, हाँ, तो मेरे दिखाई। दादा, अब्बा गाड़ियाँ तोड़ दे, तो आज बहुत दिक्कत है। ए भौजी हो, तो जात है, गाड़ी निकाल दे। बोला भाई। एक ठे और हमार बिनती बा। देखा, हउ कोटेदरवा नदी गाड़ा बा ना, खाली हमहीं दुनो परानी के बाटइ राशन में ना। अब अदकी हम नाम कटवाइ देब और हमार राशन कार्ड जरूर बनवाइ दू। एकदम। ए भौजी, का हो? ध्यान दे रहू ना तनी, हाँ? अरे, एक तो हई गबर गबर बोलबा कि तनकी हमहू बतियावे देबा। हाँ, बतिया ले। चुप रह यार, बीच में आ गए तब। अबे तै सारे का बार बोलते रे? मेहरारू हमार में तोरे का तकलीफ होत है? अरे, नहीं, तो समझ में ना आवत खाली बात। सही लाड़ करे रहा तूने। ए बहिनी, बताई ने? हाँ। हमार अदकी ने, को राशन कार्ड जरूर बनवाइ दहू। अरे हमरे तो चार चार पाँच पाँच गदेला हैं, अउ हमरे घरे में खर्ची आटत नाहीं। कम से कम रसनवा पाइब, तबो तो हमार लइका बच्चा ढंग से खाई। टेंशन नहीं ले, तू एकदम बिंदास रहा, तोहर कुल एकदम फ्री। चल। भौजी हो। का? तोहार कुल सुन ले। हाँ। लेकिन जब एक बार दे देबू तब। का हो? अरे मतलब ओटवा, ओटवा। ओटवा बहिन, ओटवा। हाँ, ओटवा अलग मत। समझी। हाँ। चला, ठीक बा, हम जात हई ना। ठीक बा, ठीक बा, जा। चला हो। हाँ, चला। हाँ। जीतेगी भाई, जीतेगी। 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 सुरेंद्र बो जीतेगी। जीतेगी भाई, जीतेगी। अरे बता, हैं? तो नउवो ले सरवा रखा? अरे यार, काहे नउवे ले? नाम ले ले, समझे? अच्छा। चला, ज्यादा चलो तो अपनन कमोधन करे रहत है। जीतेगी भाई, जीतेगी। अरे बता। हाँ। कैसे तो नउवो नाम ले सरवा रखा तो है? नउवे का यार, नारा लगावत है ना, नउवे लेब जरूरी बा का? हाँ तो भैया, नारा लगावा नाम लेके हमारा। नारा लगावत है, चला। अरे चला जाता तो हम सब अपना समय आइए तब तुम्हें बताई बच्चू। चला, घबड़ात काहे खया? जीतेगी भाई, जीतेगी। जीतेगी भाई, जीतेगी। हाँ, मामी, हम लोग जीतेगी। जीतेगी। जीतेगी भाई, जीतेगी। पतरकी, देखा। का चाप के चढ़ी चली आवत हो, लौकत ना का अँखिया से? तोरा ना देखात बा का? चली आई प्रधानी लड़इ। बदतमीजी ना। क्या कर लोगे भाई आप? हाँ? क्या कर लोगे? हम ही कहत रहे। हाँ, बोलो। वैसे तो हो बहुत सुंदर। हाँ? वैसे मैं हूँ। और जो है ना, हमन के का लाइन मारत है का? नहीं, पतरकी के। करीब तो सही। देखा हम ई कहत में। एतकी बारी जब ना तू बीडीसी लड़, समझो? बीडीसी? हाँ। अउकी लड़त रहे, तबो तोहर मेहर खड़ी होई रही। एके अउकी कह दे, बैठ जाए इज्जत से। ठीक बा? अगली बार। ना, ई ना हो सकत। पतरकी देखा, कूदा तू भले, लेकिन जीत पइबू ना। जीत एक्को दाँय पइबू ना। तीन दाँय होई गई। ए, भौजी हमार जीती। तू मेहरारू के आगे पीछे घूमत है, त एकर मतलब तहार मेहरारू जीती। हमार आदमी हमरे आगे पीछे ना घूमत, त का हम भौजी हमार जीती। नहीं जीती? हम खड़ी हई। ननद हमार खड़ी बाटे, हमरे पीछे सपोर्ट करे बिदा। हल्के मत लई बॉडी। हाँ। अभी। ना पैबू, ठीक ना, कूदी भले हम। ए भैया, देखा, जेकर ना देख रही नोटो ना, बोला कि सारा से जितवा दे पहले। अब उनके भौजी बहनी है, तू झूठा ही टाइम वेस्ट कर रही हो। आज के डेट में समझ लो, नोट फेंको, तमाशा देखो। ओ, नोट देखो, नोट पे ओट खरीद लेंगे हम। नोट दिखाए। जा। चला हो, चला हो। जा। जीतेगी भाई, जीतेगी। जीतेगी भाई, जीतेगी। जीत जाबो। जीतेगी, पतरकी भौजी। जीत जाबो। जीतेगी, जीतेगी भाई, जीतेगी, पतरकी भौजी। बिट्टी, ए अउकी ना। हाँ। मुर्गा और 70 वाला बंटवाए देब ना, ओइसे कुल पियक्कड़ हवैं करे न ई गाँव। पचहत्तरो वाला चलत रे। हाँ, भौजी। और एक ठे बताई। भटैया बोलो, कुल ओट हमने। बंटी बबलियो वाला बंटवाए देंगे। हाँ। प्रचार करो। हाँ। भाभी, भाभी, दीदी, तनी ध्यान देहे रहो। भौजी। एक ओट ना पड़ी, हैं? कुछ ना कर। और पाई। वैसे भी टेंशन मत ला, हम तो एकदम दबाए के कुल देवरन फेवरन के हम पटाए। बहका के बोला। इनकी लागत हवे ना, हाँ भौजी। दुई ठे चमचा रख ले हैं। हाँ। सोचत हन कि हम जीति जाबे। हाँ, जीत ही जाबे, सही बात है। अरे, जीतना चाहिए। एकर का कुछ मतलब है? हमने एतना कमजोर थोड़ो नहीं मानत है। तब? आदमी साथ ना देत, आदमी बाहरे बाहरे प्रचार करी, और हमने तो गाँव के ओट बटोरा। बाहरे बाहरे बोला लियल जाई। हाँ, तब? वैसे भी हमने इतना पहचान हो, कुल ओट हमनी के पड़ी। कुल परे ना? हाँ, चल। वैसे भी तू लवंडा पटावन तेज हो ना, नोट बटोर लू, ओट बटोर लू। और हाँ। मुर्गा, 70 वाला सजवा के बंटवा दे। 75 वाला चली, बंटी बबलियो चली। कुल ओटवा बिक जाई फटाक से। हाँ, बंटी बबलियो चली। और जब हमरे एतना पावर हुए ना, हाँ। जौन माई हैं, बहुत कूदी हैं ना, कुल ओटवा हम एक पाई खरीदवाई लेबे पैसा देके। हाँ। जीतेगी भाई, जीतेगी। पतरकी भौजी जीतेगी। भौजी, बहनी, दीदी, ध्यान देहे रहू।